Mandi kecil. Gayane njemur kasur ae ndhuwur mobil. Oalah, alah, mentang-mentang orang kaya ya. Ngomong. Gayane. Gayane, gayane. Jangan sok-sok bahasa Jawa deh. Eh, kui lalau ko duai bilai, lalau moi Jawa, cigai nam baso Jang ko sepatu. Ngomong mbuh ra roh aku. Bahasa-bahasa apaan itu? Suka-suka gue. Hah? Apa lo? Gue mau jemur kasur di atas mobil, mau jemur mobil di atas kasur, urusannya gue, bukan urusan lo. Tuh. Orang ini kerja matang orang kaya nyemur kasur atas mobil. Ku tun kayo, ku tun kayo. Teko baso ke baso Jawai lalau duai bilai. Cigai nam baso Jang. Ya kabak kalian. Mending kalau kasurnya cakep, kasurnya jelek. Eh, ko bapi lalau duai bilai, lalau mai Jawai. Cigai nam baso Jang. Ui, nderoai. Ko baso uku biar ku lalau cukup 10 ko baso Jang. Hoi, nyuk madeak uku. Geto ko madeak bilai uku, ko madeak uku. Cuak madeak ko ba, ko ba asai nadeak nama ko ne ko. Amen ko boga madeak tun je ko asai nadeak bae ne. Mako ne ba ko madeak tun. Te gunguak dah. Gunguak miong, gunguak mini. Pesan ade kute ne ko dah. Asai geno siap bae. Tolo duai bilai moi Jawai cigai nam baso Jang. Oh, ngono, ngono. Ye, gerak ku bak. Ngomong apa mbuh ra roh.